Du Crotoy à Saint-Valery, les locomotives qui fument en tête du chemin de fer de la baie de Somme aujourd'hui sont semblables à celles qui transportaient Piot Ltu, le héros du roman de Jean Leclercq, Chl'autocar du Bourq-éd-Eut. On dit al tègue comme un vieux. Tédjer, ça veut dire... Tédjer en français, je sais plus chés mots français, c'est incroyable, hein. Tédjer, ça veut dire ahaner. C'est un mot un peu compliqué. C'est tchou, tchou, on dirait qu'elle a un peu de mal à se mettre en route. Al tègue comme un vieux. Mais il y a un mot, comment on dit quand la voiture, la locomotive... Ahane, je crois que c'est le mot français. Et puis je cherche des mots. Non, ch'train, c'est ch'train, des compartiments. Il en reprend chés mots français, forcément. Comme un aspirateur, c'est un aspirateur, il n'y a pas d'aspirateur quand on fait le picard, alors. Alors ensemble, nous avons repris le train pour suivre dans les pas de Jean le chemin de son écriture. O nos rn'allons là-bos, dins chés poéyis par lo, d'où qu'o pérle conme o, d'où qu'o rvoérons nos gins, pis chtichi, pis chtilo, pis tout o, pis tout o. Au pus bieu d'chés courts jours, boéne énèe, boéne santè, nos v'lo donc déchindus de ch'grand train plein d'fumèe, pis d'lumiére, pis d'gins bien, des gins d'loin, des gins d'Amiens. Pis nos v'lo dins ch'viu train du Tréport à tâtons. Su chés banchettes in bos, vite et vite o partons, dins chés poéyis rinfouis, chés cortis, chés peumieux, Faubourg Rouvroy, Cambron-Laviers, Tchénoé-l'Montant, Feutchére, Feucrolle, j'ém souvarai longtemps d'chl'air pis d'chés paroles. Est écrit un molé su comme el rythme du train, à chaque bout d'chés rails qu'i sont copès. Oui, parce que cha change à Talva Bienfay, d'où qu'o disons, o nos rn'allons par lo, hein, dins chés poéyis par lo. Tandis qu'à Teufe, déjo, par lo, i dit'te par lo, dins chés poéyis par lo, i diphtongu'te un molé. Tandis qu'à Gamaches, i dit'te dins chés pays par là, i dit'te là. Pis à Buigny, i dit'te o nos rn'allons par leu, dins chés poéyis par leu, d'où qu'o pérle conme eu, pis chtichi, pis chtilo. Hein, donc c'est trois accents à peu près. Une langue pour écrire le monde d'hier, mais aussi celui d'aujourd'hui, pour raconter le train d'autrefois, ou pour Lucien Suel, le concert de Patti Smith. On ne peut pas arroser un événement avec du champagne sec. On ne ramène pas sa fraise. On porte un toast à bout de bras. Le médecin légiste met la bière au frais dans un casier ou dans un tiroir. Je dois reconnaître que je ne suis pas un grand, un auteur prolixe ou prolifique en picard. Non, en fait, ma langue d'expression, c'est le français, quoi. Et c'est en français que j'écris. J'écris la plupart de, enfin presque tous mes textes ou mes romans sont écrits en français. Je crois que j'écris, non, je n'ai même pas écrit, j'ai transcrit une nouvelle en picard, mais le picard, oui, c'est... Non, j'ai très peu de textes en picard, mais je suis très content de les avoir écrits. Je ne sais pas si j'en écrirai d'autres, c'est possible, c'est possible, quoi. Je ne rejette pas l'idée d'en écrire d'autres. Au mos d'août, j'ai été à Dranouter, in Belgique, pour ch'festival folk. Ch'est pont lon de m'mason, j'y étos avec em' fille, ch'est elle qu'alle avot voulu que j'vache avec elle, ch'étot pour vir Patti Smith, l'canteuse. In l'a quère tous les deux, pis Patti Smith, alle est de m'n âche, et quand qu'alle a comminché à canter, alle avot l'âche de m'fille à ch't'heure. Adon, j'éditos un tchiot journal qui s'appelot The Star Screwer. Cha veut dire ch'coqueux d'étoiles. Et d'dins, j'avos mis un long morciau d'poésie d'Patti Smith, ch'étot du temps qu'alle avot fait ch'l'album Horses. Et cha, cha veut dire bidets. Pourquoi, en rentrant de Dranouter, j'ai écrit ce texte en picard, hein ? Ben, je pense que c'était lié à une grosse émotion, quoi. J'avais vraiment les larmes aux yeux, j'avais vraiment, quand elle a commencé à parler, à lire le poème de Ginsberg, ça m'a bouleversé, quoi. Et donc, je pense que c'est à cause de l'émotion, quoi, que j'ai écrit en picard. Donc, je suis retourné à l'enfance, quoi. Pour moi, le picard, c'est quand même, c'est une langue de l'enfance, quoi. Une fois l'an, Jean-Luc Vigneux et Jacques Dulphy relèvent un étonnant défi. Écrire dans l'urgence de la presse quotidienne. Traduire le Courrier picard en picard. Le verbe sentir en picard, il n'y a pas. Je te suggère, Jean-Luc, alors à ce moment-là, de retirer le é d'appui qu'il y a dans le sous-titre par rapport à une logique linguistique. Ah bah alors là, ça c'est... Oui, ça, alors là, ça, oui, aucune objection sur les é d'appui. Alors là. Trouver les mots pour raconter les meurtres crapuleux et le cours de la bourse. Pas simple, mais drôlement stimulant. Comment veux-tu, comment veux-tu, hein ? Fusil à picard, résiste, mais il est dans le couloir. Bon, ça, ils n'ont pas de confirmation. Alors... Ah oui, mais je sais pas, il est quelle heure, hein ? Si, il doit le savoir, mais puis il attend d'en être sûr. Bon, ça oui, ça ok, ouais. Ch'Courrier picard in picard, ouais, Ch'Courrier in picard, ouais. Qu'est-ce que tu veux ? Ça, c'est le sous-titre. Ils ne parlent pas tous picard, mais ils se sentent picards. Huit personnalités nous expliquent pourquoi. Chez Neshi. Il innove encore. Quoi du neu ? In aplachant ch'traîne des points. In aplachant, pas de blessure, ça traîne. Qui roulera de son toit au sapin installé. Ah, qui glinche au-dessus, ça. Du cache sapin d'un secours, mais oui. Ah, mais il faut donner, ben, il faut du... Économie, on va laisser économie, on avait laissé économie de la raconte. On le fait avec Jacques. Le prétexte de départ, c'était il y a 6 ans, pour la première édition, c'était la publication de Ch'Dur et pi ch'Mo, la chronique de Jacques dans le Courrier picard tous les dimanches, et donc cette publication-là, avec donc un écho dans le quotidien qui apportait un soutien intellectuel, quoi, à cette démarche de reprise des articles. Voilà. Ça, c'était la face visible et réelle. L'autre face, il y en a plusieurs, c'est Jacques qui a toujours souhaité qu'il y ait un jour un Courrier picard en picard. Bon, le fait qu'il y en ait un, ça lui suffisait à la limite à Jacques. Le fait qu'il y en ait deux, ça lui a pas déplu. Puis une fois qu'on met le doigt dedans, 6 ans et demi plus tard, on y est toujours. Et ch'est lo que chl'autocar i s'arrête. Il étoait in route à souper déjo, parce qu'il avoait tè in rtèrd. D'une rencontre à l'autre, des côtes de la Picardie maritime aux plaines de Belgique, d'est en ouest et du sud au nord, ce documentaire dessine à petits points les contours d'une identité picarde du 21e siècle.